ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱤᱨ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟᱭᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱟᱠᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱡᱟᱨᱯᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱫᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱚᱴ᱾ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱚᱴ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱟᱨᱯᱟ ᱡᱟᱨᱯᱟ ᱛᱮ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱤᱞ ᱮᱸᱜᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱩᱥᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱩᱱᱤ ᱡᱤᱞ ᱮᱸᱜᱟ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱨᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱟᱹᱴᱟᱹᱱᱤ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱧᱟᱛᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱫᱚ ᱫᱤᱥᱤᱣᱟ ᱴᱟᱢᱟᱠ ᱢᱟ ᱜᱩᱰᱩ ᱜᱩᱰᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱱᱚᱦᱟ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱟᱴᱟᱱᱤ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱧᱟᱛᱮᱱ ᱞᱮ ᱫᱚ ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱥᱟᱠᱣᱟ ᱢᱟ ᱦᱩᱫ ᱦᱩᱫᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱩᱱᱤ ᱡᱤᱞ ᱮᱸᱜᱟ ᱱᱟᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱫᱚᱭ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱟ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱟᱴᱟᱱᱤ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫ, "ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱟᱴᱟᱱᱤ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱮᱫᱟ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱟᱴᱟᱱᱤ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱟᱛᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮᱭᱟ ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱴᱟᱢᱟᱠ ᱜᱩᱰᱜᱩᱰᱟᱹᱣ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱥᱟᱠᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱫ ᱦᱩᱫᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾" ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱩᱨ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱮᱸᱜᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱨᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱞᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱢᱚ ᱱᱟᱜᱤᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱚᱨᱚᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱫᱤᱧ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱠᱤᱠᱤᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱷᱩᱨ ᱵᱟᱲᱮ ᱨᱮ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱞᱮᱱᱮᱠ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱚᱫᱚ ᱛᱤᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱤᱠᱤᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱪᱟᱸᱫᱳᱣᱟᱜ ᱫᱟᱭᱟᱛᱮ ᱤᱞ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱢᱚᱱ ᱜᱚᱫ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ, ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱤᱧ ᱩᱰᱟᱹᱣ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱤᱧ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱢᱟ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱮᱠᱮᱨ ᱵᱮᱠᱮᱨ, ᱠᱷᱩᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱠᱷᱩᱨᱟᱹ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱚᱫᱚᱢ ᱞᱚᱫᱚᱢ ᱛᱤᱧ ᱠᱟᱢᱥᱟᱣ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱜ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱟᱭ, ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱟᱴᱟᱱᱤ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱟᱬᱜᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱥᱟᱹᱜ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱟᱴᱟᱱᱤ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱮᱫᱟ, ᱟᱛᱮᱱ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱨᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱚ, ᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱫᱟᱸᱫᱚ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮ ᱫᱮᱥᱮᱱ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱱᱟᱜ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, "ᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱫᱮᱥᱮ ᱫᱟᱭᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾" ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ, "ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱷᱤᱧ ᱪᱷᱟᱹᱛᱩᱨ ᱠᱮᱵᱤᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ," ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟᱭ, "ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱵᱤᱱ, ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱵᱤᱱ ᱫᱮ᱾" ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱫᱟᱭᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱡᱤᱵᱽᱼᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤᱭᱟᱜ ᱨᱟᱜ ᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱟᱢᱥᱟᱣ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱤᱧ ᱪᱷᱟᱹᱛᱩᱨ ᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱤᱞ ᱮᱸᱜᱟ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱪᱚᱜ ᱪᱮᱨᱮᱡᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱟᱴᱟᱱᱤ ᱨᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱟᱬᱜᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱩᱥᱟᱹᱜ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱦᱟ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱤᱱ ᱫᱟᱭᱟᱦᱟᱱᱟ ᱜᱮ, ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮ, ᱡᱤᱣᱤ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱤᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, "ᱵᱟᱝᱟ ᱪᱟᱸᱫᱚ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱵᱤᱱ ᱫᱟᱭᱟᱦᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱤᱱ ᱫᱟᱭᱟᱭᱮᱱ ᱛᱮᱜᱮ," ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱱᱛᱮ ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱤᱧ ᱪᱷᱟᱹᱛᱩᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱤᱧ ᱪᱷᱟᱹᱛᱩᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱵᱤᱱ ᱫᱟᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱵᱤᱱ ᱢᱟᱭᱟᱦᱟᱱᱟ᱾" ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱫᱚᱭ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾